Hola, ¿qué tal, amigos y hermanos ta komon, jayib much'u te oyoxuk en línea? Nuevamente les doy la cordial bienvenida en este estudio que ta jlikes batel en este nuevo trimestre. Oxib u ta jchantik lo que es el libro de Josué. Mucho jpasoxuk saludar, avermanoik Mauro González. Me da mucho gusto que te oyoxuk en línea. Nuestro primer estudio, ja' ta xal, el secreto o la fórmula del éxito. La fórmula del éxito. En primer lugar, quisiera definir k'usi li éxito, ta batz'i k'op xkaltike, porque k'aluk xkaltik, bueno, mucho éxito o xkaltik una persona exitosa. Bueno, puede ser que haya mucha, mucha definición, pero li k'usi ta jk'an ta jchantik en esta ocasión, en este estudio, en este bloque de estudio que ta jchantik, cuál es el verdadero éxito según la palabra de Dios, según li sk'op li Kajvaltike, k'usi li éxito. Porque ahora tana li vi, hermanos y amigos ta komon, k'u yelan chich' alel ta sba li banumile, pues es muy diferente li k'u yelan chich' alel ta sba li sk'op li Kajvaltike. Por ejemplo, li ta sba banumile, ¿a quién se considera, buch'u ta jtatik ta ilel, ta k'elel, ta nopel una persona exitosa? Bueno, li ta sba ti banumile ta xal, para que tú seas exitoso, tiene que oy atak'in, oy ak'ulejal, oy poder, oy avinajem ak'oplal, ich'bilot ta muk'. Bueno, esa persona cree que de esa manera es exitosa. Por eso li gente tana li vi, amigos y hermanos ta komon, chbat ko'ontontik ta sa'el, ta amtel, ta sa'el ti k'ulejale, ta sa'el ti k'usi x'ayane, porque jnopojtik o li banumile yalojbutik o la gente xchanubtasutik de que para que seas una persona exitosa tienes que tener, tienes que ser alguien, ti mi muyuke, hasta oy ta xalik, lamentablemente, le' avi ja' jun don nadie, mu k'usi xtun, mu k'usi xtojon, mu k'usi x'ayan yu'un. Bueno, ¿k'u cha'al? Porque en el mundo, en este mundo que kuxulutike, pues ja' x'elan ta xich' pasel definir lo que es el éxito. Ahora li gente tana li'e, ¿k'usi tspas? Ch'amtej, chak'be yipal, tsman li vi, tsman k'usi x'ayan yu'un li vi, y bueno, pero ¿k'usi tspas un? Li gente tana li vi ta sta un, ta sta ta manel, ta sta ti sk'ulejale, ta sta ti k'usi mas leke. Pero resulta que chak' cuenta k'aluk oy xa oxun stuke, ja' to cha'ye jeche' xokol ti xkuxlejale, mu'yuk yutzil ti xkuxlejale, mu'yuk xmuyibaj ti kuxule. Ta castilla xkaltike, siente un gran vacío nuevamente en su ser, en su corazón. Entonces, por eso mucha gente ta sa', yo pensé que la felicidad estaba aquí, estaba allá, logrando esto, logrando aquello. Ahora me doy cuenta que no soy feliz, xi li gente, xi li persona. Se da cuenta que tal vez para el mundo, en los estándares, en el mundo, xkaltike, chich' ilel que es una persona exitosa, pero k'aluk ta xa'i sba li stuke, mu'yuk jech x'elan xkuxet li yo'ntone. Por eso, sk'an jk'eltik lo que realmente dice la Biblia. Porque ahora, k'aluk ta jk'eltik en el mundo, y k'aluk ta jk'eltik también en el mundo cristiano, es muy parecido. Ko'ol yelan. Lamentablemente, de alguna manera, la persona, el hermano, el amigo que ta x'och también dentro de una iglesia, dentro de una congregación, seguimos buscando lo mismo. Ta mismo yutil iglesia. Y hasta oy ta jtatik nopel, para que jta bendicione, para que jtabe xk'uxul yo'nton ti Kajvaltike, tengo que hacer esto, tengo que lograr aquello, xijchiutik, cuando realmente ma'uk jech chijbatutik. Aunque realmente ti sbendición, ti slekil yo'nton li Kajvaltike, mu'yuk bu ta spas excluir, ma'uk jot ta xkom, o mu'yuk buy ti ch'akal ta xkome, pero lo que yo, ti k'usi ta jk'an ta jpas enfatizare, muchas de las veces chijoyibajotik en el cristianismo, ta jch'untik li Kajvaltike con esas mismas creencias. Hasta incluso hay personas, hay hermanos que ta snopik, bueno, es que sk'an chi'och ta sk'op li Kajvaltike para que yo sea prosperado, para que ta jk'ulejal, para que jta bendición. K'u cha'al ti Jobe, k'u cha'al ti Abrahame, k'u cha'al ti otras personas ta jpas jbatik comparar. Pero realmente, ¿qué es el éxito? ¿Qué es la prosperidad? ¿Qué es la felicidad? Ja' ta jchantik en este estudio. Bueno, la traducción más fácil o más k'un ta a'yel jtaoj, a mí en lo personal, ti mi ma'uk jeche, chavalik li vo'oxuke también, alik talel en los comentarios. Pero la traducción más xko'laj jtaoj, lo que es la palabra éxito, ja' k'u cha'al muyibajel. Muyibajel, xu' jech jpastik traducir. Entonces xu' chkaltik que nuestro estudio para esta semana ja' xu' chkaltik que yu'un ta jk'eltik fórmula para que jtatik muyibajel, para que ta muyibajel kuxulutik. Recuerden que nuestro estudio para estos tres meses, para estas 13 semanas que ta jlikestik batel, li estudiotike ja' el libro de Josué. Entonces para esta ocasión ta jchantik cuál fue la fórmula que laj yich' ak'bel a Josué para que sea una persona exitosa, para que sea una persona exitosa. Yo te invito a escuchar un canto. Oltike tal ta jol, hay un canto que pasbil, Dame ese monte, hablando sobre la vida de Josué, porque Josué och en el liderazgo también k'alaluk mol xa ox. Pero te voy a dar esta cita, Josué 1:7. Ahora, en esta cita que ta jchantik en este momento, li' ta jtatik, ahora sí que de entrada, cuál es la fórmula, la fórmula para ser exitoso, para ser feliz. Porque Josué se le dio, laj yich' ak'bel la tarea ta xich' pasel batel o ta spas batel guiar al pueblo de Israel, al pueblo de Dios, porque en el primer capítulo que ta jtatik en el libro de Josué es que Moisés cham. Moisés laj, el líder que laj yik' talel a Israel desde ta Egipto y durante 40 años laj xchi'in el pueblo de Israel, el pueblo hebreo, ti Moisés laj. Cham. Una generación completa, una generación completa la spas guiar. Pero laj ti Moisese. Y en el momento k'alaluk laj ti Moisese, Dios la sva'an a un sucesor. Dios la sva'an otro jun jnitvanej. Jech chkak'tik cuenta, kermanotak, no importa tal vez me oy buch'u líder o ta iglesia oy buch'u, tal vez oy buch'u apatoj avo'ontonik ta jun líder. A veces chlaj, porque jna'tik xijlaj, jna'tik xijchamotik. Pero lo más importante k'u cha'al chkiltik en la empresa de Dios, k'u yelan ti yamtel li Kajvaltike, no importa me laj li jun lídere, Diose oy buch'u ta xchapan yan. Porque esta obra, esta obra ma'uk ku'untik, li yabtel li Kajvaltike no es obra humana, sino que es obra divina, es obra de Dios. Por lo tanto, k'u'un chal mal xkal, yo siempre he tenido un lema desde hace años. K'aluk oy chich' likesanel ministerios sventa yalel batel sk'op li Kajvaltik, todos somos muy importantes, todos somos importantes en la obra de Dios. Pero recuerden, amigos, recuerden, hermanos, nadie es indispensable. En la obra de Dios mu'yuk buch'u junuk indispensable. Me oy buch'u laj, me oy buch'u cham, Dios tiene listo otro líder para guiar al pueblo. Jech exactamente k'ot ta stojolal k'aluk laj li Moisés. Laj li Moisese, cham li Moisese. Y entonces Dios la xchapan xa ox talel a un sucesor que ja' sbiinoj Josué. Y te ta jtatik en la palabra de Dios que era siervo de Moisés, ja' yaj'amtel, ja' yajkoltaobba ti Moisese. Bueno, pero ja' ta jchantik en esta ocasión, ¿cuál fue la fórmula que la yich' ak'bel a Josué para que tenga éxito? Para que xkuch yu'un li abtelele, para que xnit yu'un batel li jteklume, para que spas cumplir la voluntad de Dios. Entonces es lo que vamos a ver. Nuestro primer versículo, o más bien nuestro versículo principal de esta semana, te ta xal ta Josué 1:7. Xi ta xale avi: Solamente esfuérzate y sé muy valiente para hacer conforme a toda la ley que mi siervo Moisés te mandó. No te apartes de ella ni a la derecha ni a la izquierda, para que seas prosperado en todo lo que emprendas. K'u cha'al oy komem ta joltik la cita, k'u cha'al ta xal ta Josué 1:9, seguramente buch'u oy achanoj a Biblia o achanoj sk'op Kajvaltik, seguramente muchos lo tenemos de memoria, que ta xal: Esfuérzate y sé valiente, no temas ni desmayes. Mu xaxi', mu xalubtzaj, buyuk chabat yu'un tey ta jchi'not, chi li Kajvaltike. Jehová tu Dios estará contigo en donde quiera que vayas. Esfuérzate y sé valiente, Dios estará contigo. Pero chkalot avay, hermano que yakal chak'elon en este momento. Antes de llegar al versículo 9, también la palabra de Dios tey ta xal ta versículo 7, ta xal: Esfuérzate y sé muy valiente, pero ta xal ilvi para hacer conforme a toda la ley que mi siervo Moisés te mandó. De entrada ta xkiltik k'usi laj yich' albel a Josué. ¿Sabes qué, Josué? ¿Chak'an, quieres tener éxito con el pueblo, quieres guiar al pueblo de Dios de una manera exitosa? Mu me xch'ay ta avo'nton skotol ti jley o la ley que mi siervo Moisés. K'u yelan ti Moisés laj yalbote, mu xach'ak aba ta stojolal ti jmantaltake, ni xabat abatz'ik'ob, ni xabat atz'etk'ob, para que seas prosperado en todo lo que emprendas. Muchas veces li vo'otike, hermanos, ja' no lek chka'itik Josué 1:9: Mira que te mando que te esfuerces y seas valiente. ¿Pero valiente para qué? ¿Esforzado para qué? Ta versículo 7 tey ta jtatik que debemos de esforzarnos para cumplir la ley de Dios. Tal vez, bueno, pero ma'uk jech ka' ta jk'ane, tal vez ma'uk jech ka' ta jchan ka'ine. Pero es que li' ma'uk ta jchantik li k'usi ta jk'an ka'itike, sino que ta jchantik li k'usi chalbutik li sk'op li Kajvaltike. Por eso te digo en este momento que yakal chak'el este video: ¿Chak'an, quieres ser prosperado en todo lo que emprendas? K'elo la palabra de Dios. Chabio la palabra de Dios. K'elo k'usi chal la ley de Dios porque ja' jech laj yich' albel a Josué. ¿Chak'an éxito con el pueblo? Paso aba esforzar. Ak'bo yipal. Ak'bo yipal, ¿pero para qué? Ak'bo yipal para guardar, para cumplir fielmente ti k'u cha'al ti mantal laj yalbot mi siervo Moisés, xi laj yich' albel a Josué. Ahora ta jk'eltik avilik k'u yelan ti Moisés xchi'uk ti Josué. Ta xal ta Josué 1:1: Aconteció después de la muerte de Moisés, siervo de Jehová, que Jehová habló a Josué, hijo de Nun, servidor de Moisés. Jech la laj yich' xchi'nel ta lo'il: K'ot ta pasel k'alaluk cham ti Moisese, ti yajtunel yu'un ti Kajvaltike, la sk'opon ti Josué, xnich'on ti Nun y yaj'abtel ti Moisés. Así que chkiltik en el primer versículo de Josué que Moisés cham. Y en el capítulo 1 del libro de Josué chich' pasel mencionar a Moisés durante 11 veces. Te chkilbetik repetido li sbi li Moisés a lo largo de la Biblia. Pero chkiltik, chkak'tik cuenta k'u yelan xko'laj ti yabtelik tanto Moisés xchi'uk ti Josué. Por ejemplo, Dios laj yak' sba ta ilel ta stojolal ti Moisés según Éxodo capítulo 3. Pero también ta Josué 5 también Dios laj yak' sba ta ilel ta stojolal ti Josué. También Dios laj sk'anbe k'aluk laj yak' sba ta stojolal, k'aluk yak' sba ta ilel li Kajvaltike, que quitase el calzado, jech laj yich' albel a Moisés ta Éxodo capítulo 3, y lo mismo jech laj yich' albel a Josué ta capítulo 5. Y también Dios laj yak'be promesa que ta xchi'in, mu'yuk buy ta xich' iktael. Jech laj yich' albel a Moisés k'aluk lik el llamado ta stojolal li Moisese: Tey ta jchi'not, x'utel li Moisés. Y también jech laj yich' albel a Josué ta 1:5 ta yich' albel que yu'un ta xich' chi'nel. Jna'tik lek li Moisés la spas cruzar el mar Rojo, Josué la spas cruzar el río Jordán. Así que hay mucha similitud. Y también k'aluk ti Moisés lik spas guiar al pueblo de Israel, lik bajuk el maná. Pero también en el ministerio de Josué ja' te laj ti maná. Así que ep k'uyen xko'laj ti sministerioik tanto Moisés xchi'uk ti Josué. Ta Patriarcas y profetas ta spas aclarar jutuk más, xi ta xal avi: Josué era ahora el jefe reconocido de Israel. Se había distinguido principalmente como guerrero, y sus dones y virtudes resultaban de un valor especial en esta etapa de la historia de su pueblo. Valeroso, decidido y perseverante, pronto para actuar, incorruptible. Josué yu'un la ojtikinbil k'u cha'al jefe tey ta Israel. Laj yak' sba ta ojtikinel principalmente porque mu sna' xi', oy la sdones, oy la k'usi slekilal ak'bil yu'un li Kajvaltike que era de gran valor para en ese tiempo k'alaluk el pueblo de Israel, jna'tik melel k'alaluk cham li Moisese ch'abal tox me stek'ojik, ch'abal tox me ochemik en la tierra prometida. Así que ti Josué laj yich' ak'bel esta gran tarea. K'u cha'al ta Josué 1:2 laj yich' albel: Mi siervo Moisés ha muerto. Ahora pues, levántate y pasa este Jordán, tú y todo este pueblo, a la tierra que yo les doy a los hijos de Israel. Laj yal ti Kajvaltik, laj yich' albel a Josué: Li jkerem Moisese cham. Ahora tana li'e Josué, likan y chatuch' li Jordane y skotol li jteklumale y ta xkak'boxuk ta k'obik li banumil buy chkak'be li jnich'nab Israele. Entonces chkiltik, kermanotak, k'u yelan estructurado oy el libro de Josué. Por ejemplo ta jtatik ta libro de Josué capítulo 1, 1 al 9 y del 1:5 al 12. Ta xkiltik k'u yelan ochik batel a Canaán. Y después ta 1:10 al 11 la spasik poseer o laj yu'ninik li Canaane hasta capítulo 5. Y te ta xkiltik ta Josué la spas repartir la tierra, ta capítulo 13 la sch'akbe sbaik li banumile. Y también a partir del capítulo 22 k'u yelan ti Josué la spasik servir o laj yich'ik tunesel yu'un li Kajvaltike, pero a través de la obediencia de la ley. K'u yelan ti Josué laj yak' ta yo'nton yu'un ta jch'unbe smantal ti Kajvaltike. K'usi yamtel laj yich' ak'bel a Josué era heredar la promesa, k'u yelan ti yak'oj ye ti Kajvaltik ta xak'be ti banumil ti steklumale. Josué lo tenía que, k'usi tspas ti Josué tiene que ja' la xch'am o ja' la xyich' o ja' och ta sba para que esa promesa sea cumplida. Xi ta xal ta Josué 1:3: Yo os he entregado, como lo había dicho a Moisés, todo lugar que pisare la planta de vuestros pies. Yu'un li bi, jech k'u cha'al laj kalbe ti jsiervo Moisés yu'un chkak'boxuk li banumil ti buk'alal xataik ta xanele. Y entonces chkiltik k'u yelan ti Dios laj yak'be, la spasbe cumplir la promesa a su hijo Josué. Pero k'u cha'al chkiltik desde el primer capítulo del libro de Josué, laj yich' albel esfuerzo, laj yich' k'anbel esfuerzo, ak'u yak'be yipal, y que sea valiente. Laj yich' k'anbel li Josué xkaltike, yu'un me sk'an xavak'be yipal un Josué, yu'un me mu stak' ti te no'ox oyot, mu'yuk k'usi chavak'be yipal, mo'oj. Tiene que chapas aba esforzar. Y no solamente eso, también tienes que ser muy valiente. K'u cha'al ta xal ta 1:9: Mira que te mando que te esfuerces y seas valiente, no temas ni desmayes, porque Jehová tu Dios estará contigo a donde quiera que vayas. Así que k'u cha'al chkiltik li'bi, antes de que laj sk'anbe a Josué esfuerzo y valentía, k'u cha'al laj kiltik ta 1:9, lo primero que laj syalbe li Kajvaltik a su siervo Josué es guardar toda la ley que laj yich' ak'bel a Moisés. Ahora chkalbot tana livin, hermano, amigo, ¿jo' chak'an, quieres tener prosperidad? ¿Quieres tener que las promesas de Dios spas cumplir ta atojolal? Esfuérzate. ¿Esfuérzate para qué? Para cumplir la palabra, para cumplir la ley. Jech k'u cha'al laj yich' albel a Josué. Jech k'u cha'al laj yich' albel ti Josué. También jech yelan chkich'tik albel la generación, o más bien la última generación de este tiempo, se nos pide exactamente lo mismo. K'u cha'al ta xkiltik ta Apocalipsis 14:12, que ta xal: Aquí está la paciencia de los santos, los que guardan los mandamientos de Dios. Solamente que en este tiempo hay que, hermanotak, así como a Josué laj yich' albel: Esfuérzate y sé muy valiente, lo mismo jech yelan chkich'tik albel para este tiempo. En este tiempo que kuxulutik tana livin, mucha gente ta xal: Pero li leye mu'yuk xa, li smantal li Diose ch'abal xa sbalil, ahora livin ta ach' pakto xa oyotik, ahora tana livin ma'uk xa ta jpastik cumplir li sley li Kajvaltike. Ahora, ¿me jech yelan chal li sk'op li Kajvaltik taje? ¿Ahora mu'yuk xa buy obligado oyotik para que jchabibetik, para que jchanbetik, para que jpasbetik cumplir li sley li Kajvaltike, li smantal li Kajvaltike? ¿Acaso Cristo k'alaluk tal ta sba ti banomil, como ay chamuk ta jtojolaltik, y entonces libre xa oyotik para que xijkuxiutik k'u yen sk'an kontontik, o tiene que chijkuxiutik li k'u yen sk'anbutik li Kajvaltike? ¿K'u yelan chana'ik? Alik ka'tik talel ta comentarioik. Alik ka'tik talel en la Biblia, k'usi ta xalbutik ti sk'op li Kajvaltike. Así que k'u cha'al chkiltik ti li'bi, él promete que estará contigo en donde quiere que vayas. K'u cha'al chkiltik ta Josué 1:9. Pero sk'an xiskoltautik batel para pelear la buena batalla de la fe, y ja' me te oyotik, ma'uk en una batalla física, sino contra principados, contra potestades, contra gobernadores de las tinieblas de este siglo, contra huestes espirituales de maldad en las regiones celestes. Xi ta xal ta Efesios 6:12. Por ello, yak'ojbutik li Kajvaltike, ma'uk armas físicas, sino que ja' armas espirituales. Por lo tanto, la lucha que oy ku'untik li tana livin es tener las armas espirituales. Ta Josué 1:8, sigue ta xal ta sk'op li Kajvaltike: Nunca se aparten de tu boca este libro de la ley, sino que de día y de noche meditarás en él, para que guardes y hagas conforme a todo lo que en él está escrito, porque entonces harás prosperar tu camino y todo te saldrá bien. Ahora que, hermanotak, laj yich' albel a Josué: Nunca me xach'ak aba ta stojolal ti slibroal ti ley li'bi, sino que ta k'ak'altik, ta ak'obaltik chanop, chak'el, chavojtikin, para que xachabi Y xapas conforme li k'uyelan ts'ibtabile, porque entonces sí harás prosperar tu camino. El secreto para tener el éxito en este mundo, en esta vida, tey ta jtatik ta Josué 1:7, 1:8 y ta 1:9 ta xal, pasaba esforzar. Hay que ser valiente. K'ucha' ta xkiliktik li'vi, desde el punto de vista cuenta xal li Kajvaltike, yu'un ja' jech yelan sk'an jpastik, sk'an xijkuxiutik. K'o chal oy mal xkal, ati solamente jnabtikuk ti smantaltak li Kajvaltik, los 10 mandamientos, ti k'uyelan yaloj li Kajvaltike, k'uyelan chijkuxiutik xana' en este mundo que kuxulutike. Solamente nopo ava'i, mi amado hermano, amigo, que tal vez oy chaval: ah, pero es que li leye muyuk xa sbalil, muyuk xa lek, le' kom xa, le' ch'abal xa sbalil. Solamente te invito a pensar, solamente ta xkak' anop xie vi. Ati jechuk ati jtatik la nopel, jpastik imaginar. Ati jkotoltik ta sba ti banomil, todo ser humano, jpasbatik proponer de cumplir la ley de Dios, los 10 mandamientos, solamente 3 meses. Ta 3 meses skotol los 10 mandamientos ta jpastik cumplir tal como dice la palabra de Dios. ¿K'u yelan chana' oy la sociedad después de 3 meses? ¿K'u yelan chana'ik? Porque jna'ojtik lek que li sley li Kajvaltike en dos tablas de piedra, li june ja' amor a Dios y li otro june amor al prójimo. Muyuk ta jsa'tik yan dios, muyuk ta jnuptik ídolos, muyuk ta xkixtolambetik sbi Kajvaltik y jna'ojtik k'usi k'ak'alil laj yak'butik komel sventa ta jchabitik. Porque jun me k'ak'al yak'oj komel li Kajvaltik desde la creación. Ma'ok to bu ilik talel, ma'ok sventa judío, ma'ok, mo', sino que desde la creación, Génesis capítulo 1, capítulo 2, tey ta jtatik k'usi k'ak'alil laj yak' komel li Kajvaltike. Y luego cha'ich' ta muk' atot ame'. Muy buch'u chmilvan. Nadie engaña a su pareja, nadie es infiel. Nadie roba, porque ta número 8 ta xal ta smandamiento li Kajvaltike, muy buch'u ch-elk'aj. Y ti elek'e incluye todo tipo, ya sea de fraude, de engaño, de k'usi lo'lael. Muyuk. Ta 9 ta xal, mu xapas levantar falso testimonio o mu xavalbatel chisme ta stojolal achi'il, avermano, buch'u xavojtikin, no levantes falso testimonio o no seas chismoso, porque a veces ta skoj no' chismetik ch-epaj batel ti lo'iletike. Y también no codiciarás, mu x-it'ixaj avo'nton yu'un k'usi oy yu'un achi'il. Si tan solo jpastik cumplir li taje, ¿cómo sería nuestra sociedad? Solamente ja' ta xkak' anop taje. ¿Cómo sería nuestra sociedad si tan solo jechuk yelan jpastik ta komon, jpastik batel ta jkotolaltik li k'u yelan chalbutik ti sk'op li Kajvaltike? Tendríamos totalmente una sociedad completamente diferente ti ati jechuk yelan jpastik batel ti k'usi chiyalbutik ti sk'op li Kajvaltik. Lamentablemente el mundo en el que vivimos, li ta banumil li kuxulutik tana li'vi, mu jk'an jpastik. Ja' ta jk'an ta jpastik li k'usi chal li ko'ntontike. Pero si tú quieres tener éxito en esta vida, si tú quieres tener felicidad en tu matrimonio, si tú quieres tener a hijos prósperos, chanumtaso de los principios de la ley de Dios. Ah, pero ta xal ta Gálatas, porque por gracia sois salvos, sí, ta xal ta Gálatas 2:8. Pero en el versículo 10 ta xal que somos hechura suya, hechos para buena obra. Tiene que chkak'tik ta ilel k'u yelan ta pasbel batel, k'u yelan ta yamtelanbel batel ti smantal li Kajvaltike. Li Kajvaltike, ahora lo que quiero dejar claro en ese momento, ¿k'usi sventa li ta sk'an ti Kajvaltik ta jchabibetik ti smantaltak li Kajvaltike? ¿K'usi sventa? ¿Para que jtatik jpojeltik? No. Ti mi oy buch'u laj yalbot: es que tiene que chanak'be sley li Kajvaltik para que chata pojel, me xie, ma'uk me jech yelan. Porque li pojel chiyak'butik li Kajvaltike es por gracia, no es por obra para que nadie se gloríe. Li salvación chiyak'butik li Kajvaltike ja' no'ox ta slekilal yo'nton, ta yutsilal yo'nton li Kajvaltike. Por gracia, ta slekil yo'nton, ta yutsil yo'nton ta xak'butik la salvación. Ma'uk ta jnak'betik sley li Kajvaltik, ma'uk ta jnak'betik smantaltak li Kajvaltik para que jtatik jpojeltik, mo'oj. Ma'uk jech yelan. Pero una vez que me la spojutik li Kajvaltike, la staotik lok'el ta sa'el bu ch'ayemotik li Kajvaltike, mismo sk'op Kajvaltik ta xalbutik que somos hechuras, ja' tsmeltsanutik li Kajvaltike para buena obra. ¿K'usi li buena obrae? Ja' li smantaltak li Kajvaltike. Entonces xu' chkaltik un cha'e, ma'uk ta jnak'betik li smantaltak li Kajvaltik para que jtatik li jpojeltike, sino que ta jnak'betik smantaltak li Kajvaltike, porque la xa spojutik, porque la xa spasutik rescatar. Li la spasot rescatar li Kajvaltik ti bu to'ox ch'ayemot en nuestra mala manera de vivir, xi ta xal li sk'op li Kajvaltike, ta xislok'esutik talel para vivir una vida conforme a la voluntad de Dios, para una vida de santidad ti k'u yelan ta xisk'anbutik li Kajvaltike. Entonces queremos tener éxito en esta vida, cumplamos la voluntad de Dios. Aceptemos la gracia salvadora de Cristo, pero no solamente te chijpajutik que la spojutik xa li Kajvaltike, sino que tenemos que ir un paso más para vivir de acuerdo li k'u yelan estatura li Kajvaltike, li k'u yen tsk'an li Kajvaltike. Quiero leer esta cita para ir terminando, xi ta xale vi: El creyente tiene siempre que el Señor a un poderoso auxiliador. Tal vez no sepamos cómo nos ayuda, pero esto sabemos: nunca falta su ayuda para aquellos que ponen su confianza en Él. Si los cristianos pudieran saber cuántas veces el Señor ordenó sus caminos para que los propósitos del enemigo acerca de ellos no se cumplieran, no seguirían tropezando y quejándose. Su fe se estabilizaría en Dios y ninguna prueba podría moverlos. Le reconocerían como su sabiduría y eficiencia, y Él haría que se cumpliesen lo que Él desea obrar por su medio. Claro que mu spas ku'untik ta jtuktik, mu spas ku'untik ta jtuktik no'ox, sino que necesitamos la ayuda divina. Así que quieres ser próspero, quieres tener felicidad, quieres tener éxito en esta vida, k'elo k'usi la fórmula que la yich' ak'bel a Josué. 1:7, 1:8, 1:9. En estos tiempos finales, hoy más que nunca, necesitamos de la presencia, necesitamos ta jk'eltik k'u yelan ti valores chiyalbutik ti Kajvaltike. En este mundo que kuxulutik, que donde realmente, que hermanotak, el mundo vive desorientado, el mundo ta sk'an ta spas pisotear la ley de Dios. Pero en este tiempo que kuxulutike sigue jech yelan ta xiyalbutik ti sk'op li Kajvaltike, porque li sk'op li Kajvaltike mu sna' xtakij, mu sna' xlaj. Li nichime sna' xtakij, li sécase la hierba, xi ta xal Isaías, marchítase la flor, pero la palabra de Dios permanece para siempre. Chak'an chamuyibaj kuxulot, k'elo k'usi chal li sk'op li Kajvaltike. Chak'an chamuyibaj chakuxi, jak'bo li Kajvaltik k'u yelan sk'an chakuxi. Ja' no'ox jech laj jchantik en este primer estudio que laj jchantik el libro de Josué, la fórmula del éxito, la fórmula de la felicidad. No tenemos que estar separados de la voluntad de Dios. Tenemos que ir de la mano ti k'u yelan ta sk'an ti xchanubtasutik ti Kajvaltike. Ja' no'ox jech laj jchantik, Dios xak' sbendición, y espero que jech uk yelan ta komon jchantik batel ti sk'op li Kajvaltike. Dios xak'botik sbendición.